Blung hlâo kơ mni kơ Aê Diê, mni kơ bi bang bi yŏng adei plei pla, knŏng ƀuôn sang. Ară anei kâo mâo klei ta, ta lĕ wơr ta lĕ mtă mtăn, wơr ta hriăm hrăm mbĭt, wơr ta hmư̆ hrăm mbĭt, wơr ta lĕ pơmĭn hrăm mbĭt, ta jing sa. Anăn yơh kâo kăm lĕ kâo lui ƀing ayŏng adei plei pla, kâo kăm lĕ lui ayŏng adei ƀuôn sang, kâo kăm lĕ. Kâo lĕ anăn ƀing dôk ti anăn ăt thâo gĭr mơ̆n. Lĕ ƀing dôk ti Việt Nam čiăng kơ thâo luă gŭ, thâo mpŭ, čiăng kơ mâo klei hdĭp sui ƀơ tơngan phung sat ƀai, kơnuk kơna Việt Nam. Kâo čiăng. Anăn yơh, tăp năng ƀing ayŏng adei ta ñu phán đoán, ñu phán quyết, yơh ta lĕ pŭm tŭ hŏng kâo mơ̆n. Yua kơ tơlơi anăn, yua kơ ñu, kơtĭng ñu lĕ krĕng, kơtĭng ñu lĕ hil, kơtĭng ñu lĕ nač, kiăng kơ teh hlâo, ƀơ̆ng hlâo, ngă hlâo, mâo hlâo. Klei anăn, ta kơ mni Aê Diê. Tơdah lĕ ta ngă hma, tơdah ta sa čô ngă klei čiăng mdrŏng sah, thâo mdrŏng. Ih ngă hruê anei ih pla, ih thâo mâo ƀơ̆ng, thâo mâo ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tui. Thâo mâo ƀơ̆ng. Ih ngă công ară, ih tơưm nao, ih ka bi truh tlam, ih thâo mâo, ih mă prăk, thâo mâo. Thâo mâo. Arăng thuê ta bi truh tlam, arăng thâo tla prăk, yua kơ ta hợp đồng mơ̆n. Tơdah ta mă bruă mông, bi truh mông, bi thâo mâo prăk. Ñu snăn. Anăn yơh bi bang bi yŏng adei, plei pla, knŏng djuê ana. Anăn yơh. Klei bi dôk, kâo kăm lĕ kâo bi khăp, kâo bi čiăng. Lĕ kâo lui ayŏng adei kâo lĕ. Kâo gĭr duh lăn, gĭr ktir duh lăn, čiăng kơ pơklaih ayŏng adei plei pla ƀuôn sang knŏng djuê ana ta mơ̆ng anih Thái Lan, wăt kơ dôk ƀơ Việt Nam, tơlơi ktư̆ juă, leh anăn čiăng kơ mâo klei rnôm, mâo klei hdĭp mda kơ ană tơčô tơčĕ ta pô, anăn ta pô. Kâo khăp. Samơ̆ lĕ kâo lĕ lui rah ƀing ayŏng adei, lui ƀu čiăng ôh kơ ƀuôn sang. Kâo ƀu khăp ôh kơ knŏng djuê ana, ta lĕ Jrai Êđê Bahnar. Lĕ nói chung lĕ kơ knŏng djuê ana dôk ti Việt Nam dih, kâo kăm lĕ ôh. Kâo čiăng kơ ƀing ayŏng adei thâo rnôm, thâo khăp, thâo tơtlir tơdruă, thâo pơpŭ tơdruă, thâo hơưi kơ tơdruă, thâo hriăm tơdruă, thâo djiê hdĭp hrăm. Yua lĕ, yua ta lĕ anăn, ƀuh sa čô ta lĕ anăn, ta đuĕ mơ̆ng Việt Nam, ta đuĕ klei kơ knŭk kna ktư̆ juă, ƀuh đuĕ kơ knŭk kna ta lĕ čăm pêng krư̆ kđăl. Samơ̆ ta truh pơ Thái Lan, sa čô ngă hĕ pơđao, ayŏng blŏ lĕ, tlă hĕ pơđao rap, tlă. Đăm ngă, đăm ngă ta djiê, đăm ngă ta djiê. Ta mâo lĕ nao, hlâo dih djiê mơh. Mâo djiê hlâo djiê tui, mâo djiê tui djiê hlâo. Anăn yơh, pă ta mĭn. Sa čô mâo leh hdĭp nanao hlŏng lar. Anăn yơh, samơ̆ klei djiê ta, bi djiê djŏ Yuăn, bi djiê djŏ hŏng tự nhiên, djiê djŏ hŏng ta lĕ Aê Diê iêu wĭt. Ƀu djŏ djiê ƀơ tơkê tơngan phung roh, ƀu djŏ tơkê dôk ƀơ tơngan mnêč arăng ôh, ƀu djŏ djiê hŏng klei arăng anei dih, anăn ƀu djŏ, anăn arăng dôk tui duah. Tơdah djiê tui hŏng thun, tui hŏng Aê Diê iêu wĭt mơ̆ng ƀu thâo mâo tui duah. Yơh, ta lĕ Aê Diê iêu wĭt yơh. Anăn ta čiăng kơ bi bang ƀing ayŏng adei ta dôk ti Thái Lan anăn, čiăng kơ ƀing ih mâo klei ta lĕ ênŭm gôp, mâo tơlơi hiam, mâo tơlơi mơak, leh mâo klei ênuk ênua, leh anăn čang hmăng kơ Aê Diê, kơ klei wai lăng kơ jih jang ƀing ih dôk ti Thái Lan anăn, wăt kơ Việt Nam dôk anăn. Anăn yơh dôk ti Thái Lan anăn. Ta lĕ anăn, lu ƀing ayŏng adei ta truh ƀơi anăn, ta lĕ pô ta yơh, ta lĕ ayŏng čô kai anăn truh năm pha. Ti arăng ƀu mâo kĭt kĭt. Samơ̆ cũng ê hŏ hang. Ta lĕ prăk sang Aê Diê, ta bi sang Aê Diê lĕ. Samơ̆ prăk anăn cũng ta lĕ mơ̆ng tơpul sang Aê Diê, ăt ta lĕ hŏ hang. Tŭ anăn yua kơ Aê Diê. Samơ̆ tŭ anăn yua kơ Aê Diê, ñu năm pha ƀing ta anăn sa ta lĕ hiam yôm ƀing ta. Ta lĕ tui truh ƀơi anăn lĕ pơphai, ta mâo ƀơ̆ng bah huă, ta kơ dôk ƀơi anăn tơlơi tơnap kâo rơngot biă mă, ta lĕ anăn arăng pha anăn ta yuôm ta mning biă mă. Anăn yơh kơ tơlơi ta tơnap. Anăn yơh wăt ƀơ Kur, mpă ñu tơnap, mă ƀơ Thái, mpă ñu tơnap. Ƀing ayŏng adei ta hluh yơh. Anăn yơh kâo čiăng kơ ta lĕ ruai truh kơ Kur ƀơ Thái. Anăn ta dôk ƀơ Kur, ñu tơnap, lĕ tơnap tức thời, yơh Yuăn lĕ tơnap lĕ 6 blan, lĕ pruh nao pơ čar Mi hŏk mơak đĭ lĕ dih. Gĭr tơ čar Kur dih čiăng truh tơ čar Mi, đĭ dih pă pô pông. Ta lĕ anăn tơnap yơh lĕ, mŭt luk hlâo, ih ƀu thâo kral ôh anôk tơnap. Tơnap, lĕ pă, samơ̆ ta truh phur bi dih hlâo. Anăn ñu bi tơnap čar Thái. Yơh Yuăn lĕ tơnap rai rai. Ñu tui ta thâo mơ̆ tơnap rai rai. Hruê anei rơpa, kđih rơpa, kơtơh ñu mâo hĕ trơi. Leh trơi leh anăn, ñu rơpa dơ̆ng. Rơpa djŏ čô djiê leh mâo hơmbah ƀơ̆ng, hơmbah ƀơ̆ng leh, rơpa dơ̆ng. Anăn ñu djiê hdĭp ƀơ̆k leh, arăng trôč pơ ê leh, ƀuh plang ta ƀơ̆ ƀưn leh, ƀĕ ƀơ̆k dơ̆ng. Rup anăn ñu tơlơi tơnap pơ čar Thái. Anăn čhŏng čar Kur ñu pha. Anăn čar Kur lĕ ih gĭr čar Kur lĕ 6 blan, 7 blan, 8 blan, tui anăn tăp năng ƀu truh 1 thŭn anăn leh ƀu 6 blan, ih truh yơh pơ čar Mi. Samơ̆ čar Thái anăn, ih ƀu thâo thŭn tah. Thâo thŭn tah. Pô tra 20 thŭn, pô tra pluh dŭm thŭn. Pô tra số không may yơh mơi anei ƀu truh 6 thŭn yua kơ mơi ta lĕ truh krư̆ ƀơ čar Thái Lan. Anăn yơh čar Thái anăn tơlơi truh ƀơ čar tač rơngiao, truh čar tal tlâo yơh Mi, Canada anei. Lơpai ƀu thâo truh, ƀơ ayŏng adei. Lơpai ƀu thâo truh. Lơpai ta lĕ tgŭ, ta tgŭ mơ̆ng pĭt, kơt kâo lơpai wê. Kâo, kơt kâo lơpai ƀu thâo. Samơ̆ dôk ƀă čar Kur anăn, ih ƀuh bi brang hlâo čar Mi. Jing lĕ đih pă pô pông, đih pă pô pông. Anăn yơh tơlơi tơnap ƀing ih dôk ti čar Kur. Ƀơ̆ng čar Thái. Čar Thái là một cái giấc mơ tương tự như là nằm trong một cái, yơh tơlơi ƀu dôk, ƀu dôk tơlơi hruh tơngan cộng sản. Mơ̆ng tui ñu čơpĭt ih, mơ̆ng anăn ih djai mơh. Jing anăn yơh hŏng tơlơi hdĭp ƀă čar Thái hŏng čar Kur. Anăn čar Kur anei ih ƀuh đŭk lan, samơ̆ ih ƀu nao, jing tơlơi. Pô tơđa nao, truh hlâo, pô tơđa ôh ƀu čiăng nao, glaĭ Việt Nam. Anăn lĕ kơ số ta, số bưng thut ta, nao, ƀu nao. Samơ̆ ti čar Thái, dah kâo lĕ ih pĭt mă, ih rpai mă, tgŭ, ih tgŭ, tŭ dơ̆ng ih čơruai ih ƀu thâo kral, kơt kâo rpai ih ƀu thâo. Jing anăn yơh ƀing ayŏng adei plei pla. Anăn yơh čar Thái tơlơi lông lăng prŏng. Čar Thái tơlơi ruă kŏ, čar Thái tơlơi hưt, čar Thái tơlơi djăp mnơ̆ng ta dôk pơ čar Thái. Kâo thâo truh čar Thái kâo ruă kŏ, kâo kŏ kơ tik, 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 kơt anei hă, kâo nao. Anăn lĕ ŏng nao lan rŏng, ŏng nao lan mŭt, ŏng nao lan duen, ŏng nao lan ai kâo, ŏng nao lan lu mta. Kơt anei, kơt nao anei, kâo nao pă, kâo ƀu thâo ôh. Jing truh tinăn, anăn yơh kâo nao, jing leh tinăn arăng tơña sĭt, jing kâo lĕ ƀing ih lĕ, kâo lĕ, dŏ tui sponsor, kơ ta hriê bi sponsor, ta dôk hŏng sponsor, yơh ta mư̆ lăng. Leh mư̆ ƀơ brư̆ sponsor, ta lĕ pčah pŭ păk răk rai jih. Duh leh ta lĕ pul sponsor ƀơi anăn mâo dua tlâo čô. Leh anăn ta ƀuh. Leh anăn pô tơđa mâo lan anei, pô tơđa mâo lan dih, pô tơđa hiăp leh ruă kŏ hlâo dleh dlan ƀing ñu tơi. Anăn yơh kâo ƀuh sa klei rngôt hnĭng, sa klei dleh dlan mơ̆n. Leh anăn yơh kâo čiăng kơ bi bang ƀing ayŏng adei ta pô, brei ta thâo kral kơ čar Thái tơlơi tnap tap, tơlơi dleh dlan, mă bruă tơlơi kơ čuh ƀah, khă kơ ƀah, leh djăp mnơ̆ng ta ngă ôh bi bang ƀing ayŏng adei plei pla. Leh anăn kâo akâo kơ ƀing ayŏng adei ta, kiăng kơ ƀing ta mâo klei khăp, mâo klei pap, mâo klei lil tơdruă, mâo klei nôm, mâo klei juh alum hdơ̆ng ta pô bĕ. Đăm ƀing ta. Anăn yơh, kâo ƀuh kơ tơlơi dleh dlan tnap tap čar Thái. Rngôt bi mă ƀing ayŏng adei. Anăn yơh, kâo čiăng kơ mtă jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang ta, dôk ti čar Canada, Finland, New Zealand dih. Anăn yơh ta hlei ƀuh dlăng djŏ video anei. Kâo čiăng kơ ƀing ayŏng adei ta sa pran sa jua ară anei anăn hlâo dih, kâo lĕ anăn tơgôn ƀing ayŏng adei. Yơh English lĕ hold on, ñu lĕ. Yua kơ kâo lĕ anăn hold on kơ ñu lĕ, yua lĕ dừng lại. Anăn lĕ ƀing ta thâo, English lĕ hold on, lĕ dừng lại, yua kơ lĕ kâo lĕ tinăn lĕ. Yua kơ kâo ka ƀu thâo English, kâo hil kâo ƀu thâo English, kâo hil kâo ƀu thâo hră, kâo hil kâo anei dih, kâo mâo pĭt đih hră ih 4 mông mơh kâo pĭt. 3 mông, 4 mông mơh kâo pĭt, kâo đŏk hră. Mơ̆ng ưm tŭ tlam, mơ̆ng tlam truh kơ 1-2 mông ưm, tŭ lă 3 mông ưm, 4 mông ưm. Leh anăn mông kâo mdei yơh tơ glih leh relax, ngă video, ngă anei dih, leh ră ruai ƀing ayŏng adei plei pla. Kâo amâo mdei, čơ leh bruă anăn kâo amâo mdei. Samơ̆ ta leh bruă anăn čiăng kơ ƀuh ƀing ayŏng adei ƀu mâo. Leh anăn ta dlăng hră, hriăm hră anăn kŭm bruă ƀing ayŏng adei. Ta practice, ta čiăng kơ jih jang ƀing djuê ana ta thâo. Anăn yơh jih jang, anăn ƀing ayŏng adei lĕ čơ hiăp tui anăn, hiăp lĕ tui anăn lĕ. Tăp năng anăn tơlơi ta lĕ djru ƀing ayŏng adei anăn dih lu mơh, ƀing ayŏng adei mơ̆ng tŏ tơña lĕ kơ klei djru ƀing dih. Kâo lĕ tăp năng, kâo lĕ yơh English lĕ hold on. Tạm thời anăn temporarily lĕ kâo ka ƀu dưi ngă, yua kâo hil kâo ƀu thâo English anăn English. Bi bang bruă anăn ară anei, kâo tơgŭ leh kâo kiăng kơ bi bang ƀing ayŏng adei ta pơ Canada, Finland, Australia, New Zealand lĕ truh pơ Mi dih. Hlei mâo pran jua, brei ƀing ta mguôp, brei ƀing ta duah lan djru kơ djuê ana ta. Ƀu djŏ ta lĕ djru anei, ƀu djŏ ta lĕ mnah prăk pơ kâo, ta mnah hlâo pơ Thái Lan dih tŭ mơh. Leh anăn mkâo, sa dua tlâo mlan gơ̆ răp pha. Pha braih, pha gơ̆t, dŭm boh sang. Leh sa blan dua blan răp ta pha. Anăn leh pô khai sương leh ăt mơ̆ng sang kâo pô mơ̆n, anăn kâo pô mơ̆n. Leh kâo mâo pơkŏ bi jing ñu msĕ si tổ chức leh mâo hĕ ka ƀu lu ôh, kâo čiăng leh 10 čô. Ƀơi anăn ta čiăng kơ 10 čô, ƀu mâo leh lu ôh ƀing ayŏng adei. 20 đô tŭ, 30 đô tŭ, 40 đô tŭ, ta bi guôp leh ta bnah ƀi dih. Đăm klih ôh sa prăk, đăm klih ôh sa anăn. Ta ngă bruă hiam, ta ngă bruă myơr, ta anăn ta čem ană rin ƀun, ta čem ană tnap tap. Ih thâo mơh, li yơh, lĕ sar. Sa čô mnuih pơdrŏng, Lasar djiê. Samơ̆ tơdah ñu pơčrôč bĕ sa añăm ƀơ̆ng čăk Lasar hdĭp, samơ̆ Lasar djiê yua kơ ñu. Leh truh hrơi lăn ñu nao. Ta anăn mơh ta dôk ƀơi čar Canada anei. Anăn yơh djuê ana ta pơdrŏng jĕ, mâo prăk lu jĕ, ta mâo dram gơnam lu, mâo djŏp gơnam ta lu jĕ. Klih jĕ, leh anăn kuan jĕ, hưp ham lham jĕ, čiăng kơ đĭ yua kơ ta. Samơ̆ brei ta khăp, pơ Canada ƀuh mơh, leh čar Mi ƀuh mơh, ta pơdrŏng ta pơsah ƀuh yơh čar Thái Lan. Thâo čem, thâo rông, thâo ngă volunteer, thâo blơi sŭk sĭt, thâo blơi lŭk sĭn, thâo blơi dram gơnam, pơyơr kơ ƀing ană tơčô ƀing ƀun rin. Samơ̆ ta truh ƀơi anei leh mâo sa prăk kăk ta čiăng kpăt, mâo sa prăk kăk ta čiăng mă čô ta pô. Truh sa hrơi tơdơi lăn ta nao. Ƀu djŏ tơi. Anăn yơh ơ bi bang, ƀu djŏ tơi prăk. Cũng leh jih jang. Samơ̆ prăk ƀu dưi blơi klei hdĭp, samơ̆ prăk ƀu dưi djru bruă pran jua klei bi mguôp. Bi bang ta yua hŏng klei khăp pap, yua hŏng klei hiam, yua hŏng klei anăn. Brei ƀing ta mjưh mdơi hĭ, leh anăn brei ta mâo klei khăp, mâo klei nôm hdơ̆ng ta pô bĕ. Đăm ta nao djru, đăm ta anăn, brei ta mâo. Tơdah ta ƀu thâo ôh bruă lăn čar, tơdah ta ƀu čiăng ta djru, ta myơr črăn hpluh, ta myơr klei khăp kơ anak ƀun rin, ăt anak tơčô Aê Diê mơh. Ƀing anăn, ƀu djŏ ƀing anăn. Ƀing tnap tap ăt anak tơčô Aê Diê mơh. Ƀing ktuê lăn, yơh ta lĕ ƀing English, lĕ ƀing ƀu mâo sang, ƀing anei dih anăn. Ta lĕ anăn, ƀơi čar Mi čar anăn. Kâo êbat ƀơi lăn, kâo mâo prăk 2 đô, kâo brei mơ̆n 1 đô, kâo brei mơ̆n mâo 5 đô. Tăp năng ƀing ñu lu kâo brei mơ̆n, ñu kâo kphê kâo brei mơ̆n. Kâo mâo klih ôh. Kâo lĕ tơpă bĕ. Amâo lĕ, 5 đô kâo brei kơ ayŏng adơi plơi pla kâo ơi amâo anăn. Mơ̆ng ñu kâo Aê Diê ñu lông lăng ta. Kâo nao ƀơi Walmart dih, East Walmart. Sa čô ngă, ƀu djŏ đet ôh. Dôk ƀơi ủy viên quốc hội ƀơi. Truh ƀơi Ottawa dih. Samơ̆ kơ mik kơ mtâo mơh mâo prăk đĭ rơdêh. Ih tin mơh dih. Anăn yơh lah, kâo prăk kâo lĕ đĭ rơdêh sa bĭt lĕ 3 đô. Dua mi sina, samơ̆ kâo lĕ, ta truh tinăn kâo brei, truh tinăn kâo suăi brei 3 đô, samơ̆ ñu lĕ, ƀuh 10 đô, ñu lĕ kâo čiăng 10 đô, kâo čiăng blơi kphê hlâo. Jing hĕ ƀing arăng thâo jing. Anăn yơh kâo čŏk, kâo suăi, yơh mă pŭng 10 đô, brei 3 đô lĕ, 3 đô prăk hlei. Samơ̆ ñu lĕ kâo čiăng 10 đô, čiăng 10 đô, kâo čŏk brei 10 đô kơ ñu. Samơ̆ mâo sa čô đah kơmơi dơ̆ng, ñu nao pơkpăt tơngan anak kâo mă 20 đô. Yua kơ ta, kâo ta ƀu thâo, kâo ƀu čiăng, kâo mâo kwưh kâo mâo wĭt, samơ̆ mâo mơ̆n sa čô khăp kơ ta, dlăng ta. Anăn ñu bi bang bruă ta ngă hiam, Aê Diê srăng ƀuh, Aê Diê srăng thâo, Aê Diê srăng lač wĭt kơ ƀing ta. Anăn ta truh ƀơi anei, yua kơ mâo ƀing ayŏng adơi ta tơgŭ, mâo kơ ƀuôn sang ta tơgŭ, leh arăng thâo ƀuh, leh arăng thâo ƀuh, samơ̆ ta tŏm tnap leh ƀơi sang, ƀơi tị nạn, ƀơi Thái Lan, ƀơi Kur, samơ̆ ta truh ƀơi anei leh ta ƀu thâo djru ôh. Ñu ƀu djŏ ôh, ta ƀu thâo lăng ñu ƀu djŏ. Tơdah ta ka mâo ƀơ̆ng djŏ anôk arăng djru kơ ta, anôk từ thiện, ta ka mâo tị nạn ôh, mâo tui. Ta ka mâo kĕ, mâo kđah ƀơ̆ng djŏ anôk arăng từ thiện djŏ, ta ƀu thâo ôh, kâo ƀu thâo ôh bruă anăn, klei djru từ thiện djŏp anăn ta kâo ƀu thâo ôh. Tơdah ih ngă kâo hriăm mơ̆ng ih tŭ mơh. Ôkê, hai anăn. Samơ̆ ta tŏm ƀơ̆ng leh, ta tŏm lun leh, ta tŏm mnăm leh, ta tŏm mă leh, anôk arăng từ thiện kơ ta. Samơ̆ mơ̆ng anei ta čiăng từ thiện wĭt bruă anăn. Ñu ƀu thâo jih, ƀu djŏ tơlơi, pô từ thiện kâo ñu đuĕ leh, ñu ƀu thâo kâo, kâo ƀu thâo kral ñu. Samơ̆ ñu từ thiện kơ ta lĕ, brei ta hưởng, mă mơ̆ng ñu anăn lĕ brei ta ngă wĭt kơ bruă kơ tlôn dơ̆ng, kơ ƀing ayŏng adơi kơ tlôn dơ̆ng. Bruă anăn ƀu djŏ lĕ, mă leh, kâo ƀơ̆ng huă leh, trei blai kâo leh, ai ñu đuĕ brei mơ̆ng kâo, kâo ƀu čiăng kâo mâo ƀơ̆ng, ƀu mâo snăn. Ta ƀơ̆ng leh brei ta hdơr, ƀơ̆ng leh brei ta hnĭng, ƀơ̆ng leh brei ta ngă tui bruă anăn, anăn arăng lač anăn. Ƀơ̆ng boh hdơr kơ pô pla, mnăm êa hdơr kơ pô kuai. Leh anăn brei ƀing ta hdơr hrup anăn mơh. Anei kâo mtă mtăn jih jang kơ ƀing djuê ana ta dôk ta čar tač êngao, leh pô mâo truh, leh brei ƀing ta hdơr hrăm mbĭt, anăn hrăm mbĭt. Leh anăn ƀu djŏ tơdah leh bruă anôk djru anei, ƀơi jih jang ƀing mnuih djuê ana ta anei lĕ, ƀơi sang Aê Diê tơdah mâo pran jua lĕ, kâo mă tài khoản ƀơi sang Aê Diê tơdah pô čiăng djru. Tơdah lĕ, ƀing ayŏng adơi ta ƀơi mâo lĕ, ƀơi anăp anei lĕ, ta djru nah hlâo ƀơi Thái Lan, ta djru, si blơ anăn mă phiêng anăn lĕ ta mneh, lĕ dưm số prăk kăk, ta 2 đô, 2 đô, ăt hŏ hang mơ̆ng ih mơh, lĕ ta čih pioh, leh anăn ta čiăng kơ thâo kral bruă ngă hiam, bruă ngă jhat. Anăn yơh ta yua kơ mnuih ƀuôn sang, yua kơ tơlơi knŭk djuê ana ta pô. Leh anăn yơh ta čang hmăng mơ̆n jih jang ƀing ayŏng adơi, leh dôk pơ čar tač êngao, leh hrăm mbĭt, leh anăn hrăm mbĭt, čiăng kơ mâo klei bi kŭp đĭ, leh anăn djru wĭt knŭk djuê ana ta dôk pơ Thái Lan, lŏ gơ̆m jưh, kâo mni kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla, leh dŭm anăn yơh.